ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱜᱚᱴ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱨᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱤᱞᱤ ᱞᱮᱵᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱰᱟᱝᱨᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱶᱛᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ, ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱢᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱰᱟᱝᱨᱟ ᱠᱚ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱜᱟᱹᱭ ᱰᱟᱝᱨᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱢ ᱵᱤᱞᱤ ᱞᱮᱵᱮᱫ ᱦᱚᱪᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱢᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱢᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱰᱟᱝᱨᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱮᱵᱮᱫ ᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱭᱟ, ᱱᱚᱛᱮ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ, ᱱᱚᱛᱮ᱾ ᱢᱟ ᱟᱛᱳ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ, ᱡᱚᱜᱽ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ, ᱯᱟᱨᱟᱱᱤᱠ, ᱱᱟᱭᱠᱮ, ᱜᱚᱰᱮᱛ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱮᱢᱟᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱢᱟᱣᱟᱫᱟ᱾ ᱢᱟ, ᱱᱩᱭᱴᱟᱜ ᱜᱟᱹᱭ ᱮᱢᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱱᱩᱭᱴᱟᱜ ᱜᱟᱹᱭ, ᱱᱩᱭᱴᱟᱜ ᱜᱟᱹᱭ, ᱱᱩᱭᱴᱟᱜ ᱜᱟᱹᱭ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱮᱥ ᱥᱚᱨᱦᱟᱭ ᱨᱮᱫᱚ, 2024 ᱥᱚᱨᱦᱟᱭ ᱨᱮ ᱱᱩᱭᱴᱟᱜ ᱜᱟᱹᱭ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱚᱨᱦᱟᱭ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱱᱩᱭ᱾ ᱟᱨ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱴᱤᱠᱟᱹ ᱟᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟᱭ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ? ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟᱭ? ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ ᱞᱟᱴᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱞᱟᱴᱷᱟ᱾ ᱢᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱱᱟᱭᱠᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱴᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱱᱮᱥ 2024 ᱨᱮᱱ ᱥᱚᱨᱦᱟᱭ ᱨᱮ ᱱᱩᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱚᱨᱦᱟᱭ ᱨᱮᱱ᱾ ᱱᱟᱭᱠᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱱᱩᱭ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱠᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱱᱩᱭ ᱜᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱞᱮᱵᱮᱫ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚᱲᱟ? ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ, ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ᱾ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱠᱚᱨ, ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ? ᱚᱦᱚ, ᱩᱱᱤ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚᱲᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱚ, ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱫᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱫᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱠᱚ ᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱟ, ᱰᱚᱵᱚᱜ, ᱦᱮᱸ, ᱵᱟᱥ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱰᱚᱵᱚᱜ ᱵᱟᱲᱟ ᱰᱚᱵᱚᱜ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱚᱢᱮ, ᱢᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱰᱚᱵᱚᱜ ᱞᱮ ᱢᱮ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ᱾ ᱟᱹᱱᱤ, ᱟᱹᱱᱤ, ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱸ ᱰᱚᱵᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ? ᱩᱱᱠᱩ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱦᱟᱸᱜ, ᱥᱮ ᱠᱚ ᱞᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱮᱢᱟᱭᱟ᱾ ᱫᱩ, ᱫᱩ᱾ ᱢᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱳ, ᱦᱳ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱚᱨᱦᱟᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱥᱤᱢ ᱵᱤᱞᱤ ᱞᱮᱵᱮᱫ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱵᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱵᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ᱾